Pemirsa, kita akan memasuki habar nang panambayan. Jamaah calon haji Banjarmasin siap diberangkatkan menuju Asrama Haji Embarkasi Banjarmasin di Jalan Ahmad Yani, Pal 29, Banjarbaru, Kalimantan Selatan. Sebelum diberangkatkan, mereka melaksanakan sholat hajat wan doa bersama terlebih dahulu di ruang induk Masjid Raya Sabilal Muhtadin Banjarmasin, tengah hari Senin, 5 Juni 2023. Jamaah calon haji Banjarmasin siap diberangkatkan menuju Asrama Haji Embarkasi Banjarmasin di Jalan Ahmad Yani, Pal 29, Banjarbaru, Kalimantan Selatan. Sebelum diberangkatkan, mereka melaksanakan sholat hajat wan doa bersama terlebih dahulu di ruang induk Masjid Raya Sabilal Muhtadin Banjarmasin, tengah hari Senin, 5 Juni 2023. Wakil Wali Kota Banjarmasin, Arifin Noor, wayah ditakuni Prima TV usai memberangkatkan jamaah calon haji, memadahakan sholat hajat wan doa bersama adalah rutin dilaksanakan sebelum keberangkatan jamaah calon haji menuju embarkasi haji Banjarmasin. Arifin Noor berharap mereka nang akan berangkat ke Tanah Suci nanti selalu disehatkan wan kembali ke kampung halaman dalam keadaan sehat. Nah, sekaligus kan sholat hajat di Raya Sabilal Muhtadin, sekaligus juga pelepasan jemaah haji yang terdiri dari enam kloter. Ya, dari enam kloter itu ada yang itu, ada yang gabungan dengan beberapa kabupaten lain. Ini merupakan keberkahan buat kita, sehingga pada tahun ini dapat diberangkatkan kurang lebih 562 jemaah haji kita yang di Kota Banjarmasin. Jadi tertua Ibu dari, kalau tidak salah, kurang lebih 85 tahun, yang termuda ada 18 tahun, sama-sama perempuan. Dan mudah-mudahan kita berharap, kita doakan, mudah-mudahan seluruh jemaah haji berjalan lancar dan dapat pulang ke tanah air dengan selamat. Dan mudah-mudahan juga kita seluruh warga Banjarmasin juga mendoakan agar seluruh jemaah haji kita dapat menjalankan haji yang mabrur. Amin. Sementara itu, Kepala Seksi Penyelenggara Haji wan Umroh Kantor Kemenag Banjarmasin, Zainal Muttaqin, memadahakan jumlah jamaah calon haji Banjarmasin nang tergabung di kloter 7 sampai 12 sebanyak 562 urang, sedangkan nang tertuha baumur 85 tahun wan termuda baumur 18 tahun. Pertama, Kota Banjarmasin insya Allah besok akan kita berangkatkan ke asrama haji. Dan kebetulan untuk kloter 7 ini adalah kloter pertama dari Kota Banjarmasin. Pak, adanya pemberitaan keterlambatan itu gimana, Pak? Nanti keterlambatan keberangkatan jamaah kloter ini, Banjarmasin itu gimana, Pak? Kalau Banjarmasin kita belum pernah ada keterlambatan, dan kemungkinan untuk keterlambatan itu ada di kloter 4 dan 5 dari kabupaten yang berada di Kalimantan Tengah. Ya, tapi embarkasinya memang embarkasi Banjarmasin. Ini kesiapan jamaah sudah siap, pada tinggal tunggu berangkat aja lagi ya? Kesiapan kita pada Banjarmasin seperti yang disebutkan, sejumlah yang disebutkan oleh Pak Wakil tadi, itu sudah disiapkan, apa, sudah siap untuk diberangkatkan ke Tanah Suci. Ya, pesan kita kepada jamaah, tentunya kita berharap agar supaya jamaah tetap menjaga kondisi tubuhnya agar supaya tidak terkena panasnya terik di Saudi Arabia nantinya. Zainal Muttaqin memadahakan di setiap kloter jamaah calon haji dipersiapkan sejumlah petugas, di antaranya petugas pembimbing ibadah, ketua kloter, wan petugas medis.